APAK presenta, con el apoyo cultural de Tradiciones para el Mañana, Federación Ginebrina de Cooperación. Ñukanchik shimikunata uyachinkapak, ñukanchik kawsaykunata ashtawan riksishpa katinkapami Bajo un mismo sol chayamun, mashikuna. Imanalla, Diego? Allillami kapani, mashi Anita. Imanallata kapankichik, mashikuna? Shinapash kay pachakunapi ña kutin kikinkunapa wasipi minkachiway nishpa chayamupanchik. Shinaka, imatata charipanchik kay pachakunapi? Otro integrante del grupo: no me pegues con una flor, pégame con una sisa. De ahí salió, entonces, pongámosle Sisa Wayku. De ese chiste salió el nombre. Ñukanchikpa wawakuna ña kunkashpa katikpika llakika. Kallaripika. Nosotros como la comunidad creamos un guardia porque hay mucho minería y invasiones, ¿no? Y igual, y acá en la comunidad que tenemos un puente, y el puente, cuando ya el puente ya está terminado, entonces de la noche y por la tarde llegan las personas de afuera y entran sin permiso, entonces los guardias ya hacen su control. Diego, willachini, mashikuna, willachini, Imantag ayllullaktapika 30 watamantapacha warmikunapash karikunapash tantanakurishpa shamunakushka kay danza y teatro nishkata wiñachishpa katinkapak. Ari, paykuna kaynani watakunapi ña chinkarishpa shamunakushka, shinapash ashtawan wiñachina yuyaykunawanmi mushuk wamprakuna ashtawan shuk sumak ruraykunata wiñachishpa shamunakushka. Shinaka riksipashunchik pikunata paykuna kan. Comenzamos con mi compañera Blanca Ramos. La mamá era una líder de la comunidad y como éramos compañeras de colegio, ella fue con el comentario de que la mamá necesitaba un número para agradecer a una ONG y decíamos, ¿por qué no bailamos? Nos organizamos, buscamos música, buscamos la ropa entre la vecindad, ¿no? Que nos presten, porque igual no teníamos plata, estudiábamos y nos prestó una vecina. Y con eso bailamos. Hicimos una asamblea y una hermanita mía difunta, o sea, me pegó con una flor. Otro integrante del grupo: no me pegues con una flor, pégame con una sisa. De ahí salió, entonces, pongámosle Sisa Wayku. De ese chiste salió el nombre. Éramos cuatro, Ángel, Blanca, hay una compañera que falleció y yo. Cada uno teníamos que estudiar y trabajar, pero aun así tratamos de nosotros ser, como se dice, el pilar del grupo, ¿no? Y tratar de incentivarles a los demás porque eran muchachitos. Los jóvenes estaban entre la edad de 14 a 18 años, la mayoría. Entre esos era yo el mayor en hombres. En mujeres, la Amparito. El Ángel pertenecía a un club de deportes. Iba a haber un concurso a nivel deportivo. Ellos soñaban con ganar en deportes y también nosotros también soñábamos con ganar en lo que es danza. En la investigación, bueno, encontramos lo que es la ropa, ¿no? Que ya no se encontraba los pantalones cortos, las camisas en esas telas. Entonces ya todo estaba diferente. Entonces decíamos que, ¿por qué no salir así, no? Ahí un poco me ayudó mi papá, que decía que mejor se vería si representan algo, o sea, como teatro, decía. Entonces se fue la sugerencia al grupo y entonces decíamos nosotros, ahora adaptemos. Entonces ahí empezamos así a pensar entre todos. Hicimos lo que es la vivencia, las costumbres, incluso la comida de nuestro pueblo. Hemos representado en ese entonces la historia de nuestro pueblo. Mi mamá trabajaba en las haciendas. Vino una tarde. Comentó de que el mayordomo maltrató a una compañera, o sea, indígena. De ahí nació la otra, la segunda coreografía sobre la hacienda y el maltrato hacia el indígena, ¿no? Ñukanchik chay shuk coreografía sara cosechay, chay coreografiapika wanllashkakunata kichukpi makakta, chaypi rikunchik. Ñukanchik kukabita apashpa rinchik, ñukanchik kukabiwan almuzanchik, hasta que el capataz nishkapish almuzan ñukanchikwan. Y capataz shuk indígena shina juyaylla kuytsakunata rikushpaka ña molestado karka, paypa munado karka, entonces chaykunata rikuchinchik, nachu. Ñukanchik grupo partemantaka wakinpika llakinayta sentirin, nachu, wakinpika hasta demostranchik, rikuchinchik, mayman rishpapish, maypi presentarishpapish, rikuchinchik hacienda imashnami ñukanchik indígenakunata maltratado karka. Ama shina katichun, nachu. Dando gracias a Dios, kunanpi ñana chaykuna tiyashkachu, nachu. Ña asha asha perdirijushka ña. Yo quise unirme al grupo porque, en primer lugar, mi mamá, María Lita, más o menos era la fundadora del grupo. Éramos mi hermana Lourdes Ramos, yo, como también Blanca Ramos, aquí la vecina Amparito, Ángel Trujillo, Abraham Trujillo, Elenita Trujillo, un vecino que se llamaba Juan Carlos, Enrique Pinca, Gabriela Liquinchano, Lucía Liquinchano. De mi casa nomás eran cinco personas: Ángel Alfonso Trujillo, Jorge Abraham, Cruz de Elena, María Verónica y Segundo Miguel Trujillo. Era Liborio, Salvador, Lucía, Gabriela, Blanca Ramos. Ahora son los nietos los que están siguiendo. Cuando yo ingresé éramos como 18 personas. Sí, éramos bastantitos entre mayores y pequeños. Cuando nosotros ingresamos al grupo había la total energía de la juventud, ¿no? O sea, las ganas de bailar, el gusto de vestirnos con la ropa que, gracias a Dios, acá la señora Rosarito hizo el esfuerzo de colaborarnos, ¿no? De ayudarnos a conseguir la ropa, hacer trabajar la ropa, todo eso. O sea, era un gusto vestirnos de esa forma y salir en cualquier presentación que nos tocaba, ¿no? O que nos invitaban, más bien dicho, ¿no? Nos sabían invitar así los grupos, así. Ahí ya salíamos a Cotacachi, a San Roque, a la Tierra Blanca, así. Nos mandaban invitaciones, entonces salíamos a, ¿cómo decir?, a concursar. Conocían el grupo Sisa Wayko, les invitaban así a bailar. Les gustaba mucho, les gustaba mucho. Por eso hicimos lo posible y a mí, claro que yo no bailaba, pero me gustaba colaborar. Entonces, como no conseguíamos la ropa, teníamos que trabajar nosotros, hacer lo posible para hacernos la ropa y para no estar alquilando. Entonces, por eso mejor yo hice empeño de hacer la ropita de hombre, de mujer, y hicimos así con la colaboración del grupo, hicieron ponchos, todo. El grupo nunca tuvo un apoyo de ninguna institución. Creo que le veían a la cultura como con poca importancia. Nos autofinanciábamos, hacíamos rifas, hemos hecho festivales, hemos hecho kermeses, hemos hecho hornados para sostener. Y los que ya trabajábamos aportábamos con un poco de dinero y los premios que ganábamos, porque gracias al grupo hemos viajado a Guayaquil, a Quevedo, dos veces ganamos un premio en Latacunga, en La Victoria y en Salcedo. Entonces, ganábamos un poco de dinero y de los trofeos, entonces con eso también nos financiábamos. Primera participacionta charirkanchik Cotacachipi, Coliseopi, chay premio karka Golondrinasman rina. Ashataka manchayllami rirkanchik. Nacha ganaringa o ganaringa, pero ganana yuyay rirkanchik. De primero yaykuy ganay, o sea, chaymi ñukanchikpa ashta alli kushikushka karkanchik, kushikuy ima wakarkanchik. Entonces chaymanta shina presentacionkuna tiyashkami, maypipish ma shina llaktakunapi, villakunapi, Otavalokunapi, Cuicochakunapi, shina presentación tiyashka participashkanchik. Chaymi asha asha shina participación tiyakpi, shina bailakta ñukatapish rikushpa, ashtawan kuytsakukuna kimirimurka, nachu. Chaypi ña mestizo, indígena nishka ña chapurirkanchik, wambrakuna, kuytsakukuna. Chaymi ashtaka karkanchik, mirallakuna karkanchik shina participankapak. Yo ingresé al grupo hace aproximadamente 11 años, cuando tenía 13, y tengo 24 años. Toda mi familia ha estado, entonces es de generación en generación, seguimos participando. Sisa Wayko hace danza y teatro tradicional porque nosotros tratamos de rescatar nuestra cultura. Y qué mejor que los jóvenes que ahora conformamos también lo haga y no nos olvidemos de las tradiciones que tenemos. En Sisa Wayko no hay diferencia entre edades. Todos compartimos lo mismo, compartimos el mismo gusto que es bailar. Puedo compartir, además que con mi familia, con amigos, que cada vez que nos unimos son momentos de alegría, son momentos de risa, que no solamente vamos y bailamos, sino que es una manera de desestresarnos de todo lo que diariamente hacemos. Eso, de compartir. Siempre que nos unimos y conversamos, los que nos hacen reír son Mateo, Amparito, Gaby. Siempre salen con sus locuras. Eso es lo que logramos, o sea, ser solidarios, unidos, el compartir entre todos, el apoyarnos, el ser solidarios y sabernos defender, o sea, todos. Yo hasta cuando viva, yo les apoyo, les ayudo. A mí me nace una alegría, una alegría verles que lo que bailan, lo que se van, donde quiera bailar, se van contentos y a uno tan le nace un gusto de que estén bailando. Mayhanpish institucionkuna en general ayudashpaka alli kapamanchari, ñawpaman katinkapak, wamprakuna imanpish contratokunawan iman rinkapak imanka listoka listomi kanchik, nachu. El grupo creo que sí se va a mantener por mucho tiempo, ¿no? Pero mi sueño, mi anhelo sería de que se mantenga lo que fue, lo que es y lo que vendrá, pero siempre la cultura de aquí. No digo que con eso no cambiemos otros trajes, ¿no?, de afuera. O sea, investiguemos hasta para saber lo que hacemos y responder a cualquier pregunta que nos haga la gente. Yo les diría a los jóvenes que sería bueno que nos incluyamos y que formemos parte de esta cultura, que la rescatemos, que no la olvidemos y que nos sintamos orgullosos de lo que somos y de dónde hemos venido. Siekopa̱i pa̱iwa̱ña kato pa'iji, provincia de Sucumbíos, parroquia San Roque. Yëkë paye kato i̱tirepa siwajë̱ yo'o mu'se ka̱ko tëkawë kui'ne airo ëko ta̱'ñe ñañe, airo aye, je̱'jeñe, toyaye. Iye a'ë Siekopa̱i pa'iye, gente multicolor. De'oye pa'ikowa'i ta̱'ñe pa̱ina akowa'ipi, kui'ne ñakoa ña ti̱'ama'kowa'i akowa'i. Ñukanchik kawsaykunapika sumak muyukunata tarpushpa shamun kashkanchik. Wiñakpika ña kutin hapishpaka sumak mikuykunata rurashpa, shinapash kay pachakunapika ña wakllirishpa shamunakun kay ruraykuna. Kaykunamantami La Tulpa rikurik ukupi shuk sumak rimaykunata charikripanchik. Mama Carmelina Morán, shinallata Manuel Lema taytawanmi kaykunamanta rimashpa kapashunchik ñukanchik mashi Mario Conejo Cotacachiwan. Shinaka rikupaychik. Yupaychani mashikuna, kunan punlla ña kutin convidashkanchik kaypi mama Carmelina Moranta y shinallata tayta Manuel Lema. Ñukanchik rimarikrinchikmi kaypi soberanía alimentaria hawa, nachu. Imatata kikinkuna yuyapankichik? Imata kapan soberanía alimentaria kikinkunapa yuyaypi? Hariya yuyaymi kapan, yuyapani, soberanía alimentaria nishpaka. Imashpa ñukanchikka uchilla chakrata charishpapash, chaymantallata hapishpa mikunchik, ñukanchikllata pukuchinchik, yachanchik imawan pukuchinchik, imata kakta, tukuyta yachanchik. Chaymantaka ñukanchikllata mikupanchik. Mayor mamakunaka hatukunka kaykunapi. Paykunaka nima químico, pero seguro, seguro, alli, sano mikunakunata hatun paykunaka. Ñukanchikllata kunanka factura surkuna kanchik nishpaka, ña paykunataka na rantinchik. Shuk ladomanra rinchik, pero mayor mamakunaka chaypi tiyakun, pero chaymi soberanía alimentaria. Comuna ukukunapi warmi mamakuna, ashtawan ñukanchik mamakunami siempre tullpa partekupika, hasta mikuna partepika paykuna rikun, nachu. Chashnapika, nachu, imata rikupashkanki? Warmi mamakunamanka ninantami, imashina ninchik, shuk responsabilidadta kushka ninchik, ¿no es cierto? Kaypi ñukanchik llaktakuna. Por ejemplo, sarata cosechapanchik, chaypimi mamakunaka nin, a ver, kaypika escogenchik motepa, kaypika hakupa, kaypika atallpapa, kaypika ña kutin shinallata kuchikukunapa. Y ñukami shinallata llukchikrini muyupa nin. Payka tukuylla ña llukchipan muyupaka ña. Ñuka mamita wasipika shinami rurapan y ñukanchikpash tal vez chay herenciataka hapishpa rina kapanchik. Mayhanpash organización apoyakuk rikurinchu kay kunan kay tiempopi, shina kashna kay soberanía alimentariata ashtawan shinchiyachinkapak? Ñuka rikuypika na tiyashkachu shuk kanllamanta shamushpa o estadomanta shamushpa kay yuyayta sinchiyachikkunaka. Runakunapa tantanakuykunallatama ashtawan sinchiyachishpa rishka. Maski pleito y pleito imashinapash, pero runakunallatama kay yuyayta kallarishka kapan. Chaypimi wakinkunaka kimirishpa yanapashka kapan. Pichka watata shamukupani kay CARE ukupi llankashpa kapani, chaypimi ashtawanka shuk proyectopimi kaparkani, seguridad y soberanía alimentaria en los Andes. Cotacachipimi UNORCACta shinchiyachinkapa. UNORCACmi charin shuk experienciata, achkatami charin paykunaka kaypi, kay soberanía hawa, kay agroecología hawa, paykunaka llankashpa shamushka, ashtawankarin warmikunami llankashpa shamushka. Kaypika ashtawan kay incidencia política nishkapi kamachikunatami wiñachishpa kanakurka kay gobierno provincial, shinallata municipio de Cotacachi y Pedro Moncayopipish, kay ashtawanka kay soberanía alimentaria hawa yanapashpa kankapa. Kunanpi joven ukukunaka ña shukta yachakushpaka ña kaytaka ña sakinakun, ña ñukanchik pampa ukukunata shina trabajashpa rinataka. Chayka allichu kan o na allichu kan, chayta rimarishpanti kashunchik, mashikuna. Bueno, kaypika ñukanchikpa wawakuna ña kunkashpa katikpika llakika, kallaripika ña paykunapash yuyu yuyukunaman wiñapanka, na sinchi wiñapanka. Ñuka shamupani, ñukapa ayllukunaka tukuyllama 95 años nishun. Chayka sumaktami kawsak karkakuna. Ñukanchik kay punllakunaka ña imapash ashtawan pachakunaka ña tukurikun, ña rina kapani, kayma rina kapani. Ashtawan haykata fideos, ima ashata lulun, chaypish maymanta chari shamushka kapan, chayta paki churanchik, mikushpa kallpanchik, chaykunamantaka sinchi llakimi kapan. Cotacachipikari ashtawan llakipi kapanchik. Extranjerokuna shamushka, allpataka paykunaka ninanta rantishka. Chaypipash herenciapi tayta mamakunaka ña churiman o ushiman ña rikuchishpa rin, chaypipash ña ashtawan allpaka chinkarishpa rin. Runakunaka kutin allpa illaka wakchami kapanchik. Chaytapash rikuna kapan, imashina mashi nikupan, ña shukkuna shamushpa ashtawan alli allparaman hapishpa rantishpa apankuna. Ñukanchik kutin urkuman o chakishka puestoman rinchik, yakupash illa, imashina pukuchirinka, ña yaku illaka llakipi kapanchik, chaypash kapan. Kay rimaykunamantaka tawkami tiyan, ushashpaka llaktakunaman llukshishpa, uchilla chakrakunata riksichishpa alli kanman, shinallata tiyanman trueque nishkakunapash, chaykunata ima rikushpa, chaypi ima kullkipash na minishtiripan, sino warmi tiyakuna, paykunami ashtawan kaykunataka ñawpaman apapan. Chaykunamanta rimarishpapish alli kanman, mashi. Shina kashpaka kikinkunallata convidashka kidapashunchik. Shina kashkamanta ñuka yupaychapani mashikunata kaypi rimaripi tawka yuyaykunata churashkamanta. Ñukanchik ninchik kaypika wawakunata yachachishpa rina kanchik, políticas públicaskunata shinana kanchik, shinallata tal vez oportunidad o espaciokunata hasta creana kanchik, shina mamakukunapash ña hatushpa chay ñukanchikpa alli mikunata hatunata rikuchichun, nachu? Yupaychani mashikuna, shinapash ña kutin kaypi ñukanchikta katik taytakuna, mamakuna, chaykunata invitapanchik, kaya semana ña kutin shinallata rimarishpa katikripanchik kay seguridad alimentaria nishkata, nachu? Chaypa convidashka kidapaychik, yupaychani mashikuna. Kay rimaykunamantaka kulpillatami yachakushpa katina kanchik, chaymantami ñukanchik La Tulpa rikuchikunapika kayanti punllakunapaka seguridad alimentaria nishkamanta rimashpa kapashunchik. Samana pachakuna ñami chayamupan, shinapash ama kuyuripankichichu, ñami chayamupan Cofán runa llaktakunamanta, imashinata paykuna wiñachishka shuk tantari kamak runakunata, nachu? Ama kuyuripankichichu. ¡Ey! ¡Espere, espere! No se vaya. ¿Quiere seguir viendo Bajo un mismo sol y todos los videos que hace APAK? Sí, sí, yo quiero ver los programas. ¿Y cómo se hace eso? Haciendo clic en suscribirse. Fácil. Si se suscribe, usted recibirá noticias de APAK y no se perderá de ningún video. Ah, ¿y quiere que las noticias, fotos y videos que le gustan le lleguen a su Facebook? ¿Y cómo hago eso? Busque nuestro fanpage Bajo un mismo sol y denos su like aquí. Página web nishkatapash charipanchik tiya, rikupay. Maypi? Kaypi. www.apakotavalo.tv. Allipachamari mashiku, kunanka tukuy programatamari rikuy ushani mashiku. Pagui, pagui, kuysari. Apanapsi ukumanta mashikuna shuk sumak willachita ñukanchikman karamun kay Cofán runa llaktakunapi imashina kawsaykunamanta. Sinangoe ayllu llaktapi shinallatak Sucumbíos markapimi runa kamakkuna wacharinajushka paykunapa kawsak allpakunata rikuriyashpa ama wañurichunachu. Ari, shinapash chaymanta wiwakuna, jiwakunapash ama chinkarishpa katinajuchun, paykunaka kamashpa imashina kawsakta riksipashunchik. La minería ilegal, la invasión territorial y el ingreso de personas desconocidas por el nuevo puente sobre el río Aguarico que conecta el recinto colono Cabeno con la comunidad Sinangoe son algunas de las preocupaciones para los dirigentes y habitantes de esta comunidad cofán, ubicada a una hora de la capital de la provincia de Sucumbíos, cruzando el río Aguarico. Nosotros como la comunidad creamos un guardia porque hay mucho minería y invasiones, ¿no? Y igual, y acá en la comunidad que tenemos un puente, y cuando ya el puente ya está terminado, entonces la noche y por la tarde llegan las personas de afuera y entran sin permiso, entonces los guardias ya hacen su control. Los guardias no están recibiendo ningún pago, por eso siempre, más claro, son guardias de la comunidad. Ellos es de aquí y ellos defienden el territorio. Por eso es que estoy tratando de sacar adelante con los compañeros que están trabajando en la comunidad, con los guardias, ¿no? Para los cofanes, el territorio es su prioridad porque es la herencia de sus antepasados, es el hábitat de las plantas medicinales y animales que son el sustento de este pueblo. Tayopita gi vana'jen'fa, cocamandeccu tsu ca'ni'fa, corima cashiye ca'ni'fa tsu fu vakanduenga tsangae corima sefaen'fa, tsa'ma gi va tunge antte'fa gi ingi cocamandeccuma tsu ca'nimbe cañe. Tsomba gi se'pi'fa ingi andema coirapa canseye qquen gi in'jamba gi se'pi'fa qque suye. Tsomba gi ñoña'fa fae leyve cuintsu tsai'ccu tise'pa dyojopa ingima cuintsu antte'faye, cuintsu panshaen ingima dañombe cañe. Tsombi panshaen cocamandeccu tsu ca'nimba tsu corima tsangae sefaen'fa ombani, jova río Cofanesma tsu tsangae draga y cashe'fa, tsa'ma gi tayo se'pian'fa, fae grupo de guardiame gi somboen'fa, tsendeccu tsu coira'je'fa, ja'ño caña'jen'fa tsu. Entonces panshaen ja'ñojan dyojo'fa tsu qque suye tsa leyma ingi an'bian'choi'ccu. Ingi andema coirayeta ingi in'jan'fa cuintsu ingi suye ingi tsampi sefambe cañe, ingi tayopiye cashe'yendeccu an'bianqquia'caen coirapa canseye, ingi aña'cho qque panshaen, tsampi'su aña'cho, cuintsu purutsiye, cuintsu biani hambe cañe, cuintsu bati inchuye. Preservar, proteger el bosque es indispensable para los cofán. Por eso la comunidad ha resuelto conformar un grupo de guardias comunitarios, quienes cuidarán el territorio para evitar la invasión de colonos y personas desconocidas a la comunidad Sinangoe. Ya están los 18 que están ellos participando con los compañeros que están trabajando en la comunidad, los guardias, ¿no? Sinangoe es una de las 11 comunidades cofanes que viven en el Ecuador, y todas se encuentran asentadas en la provincia de Sucumbíos. Ellos guardan profundos conocimientos ancestrales y tradicionales que desean conservar, pero no podrán hacerlo si se quedan sin bosques. La pérdida progresiva de sus territorios los pone en peligro como cultura viva, y es lo que quieren evitar. Antisuyu kichwa runakunaka Sarayaku Pastaza markamantami kanun. Ñukanchik kuri kawsaykunaka kanmi allpa mama, ashka yachay, kikin shimi, shinapash sacha hampikuna, mikuykuna, awaykuna, yakukuna shina kuchakunapash. Shinapash antisuyu runakunaka wankuchik, llakik runakunami kanun. Chasnallata ñukanchik kawsaymanta makanajushpami harkanun. Pachakunapash haykamanta tukurishpa kashkanchik, kayanti punchakunapi ña kutin tuparishpa kapashun kikinkunawan. Kayakama mashikuna. Kayakaman mashikuna. Uyayaylla warmisa.